Yuăn. Nau Yuăn nê, Yuăn de lah đa dạng, phong phú, i ngôn ngữ păng rất là đa dạng và phong phú, Yuăn lah. Geh âk nau ngơi Brah kơt nê. Yor ri lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch, mâm gâp lah i đa dạng phong phú nê, tức là đât sa lah kao si Bunong he, he lah kao si mŭ, Yuăn de lah hoa, jêh ri phong lan. Geh âk Brah nau ngơi păng rất là đa dạng và phong phú, păng tâm di đah nau ngơi Brah kơt nê. Yor ri gâp dŏng geh, gâp dŏng nau Yuăn, nhưng mà gâp dơi rblang nau Bunong ma phung he. Yor ri bôk nau he nti ôi a lĕ lah geh nau ueh maak, mâu lah geh nau ƀŭn lan. Nau ƀŭn lan neh ntu a geh âk ntil nau ƀŭn lan. Geh ur druh sai ndăm lah ƀŭn lan đŏng. Văng kăp nơh sa miêt njrŏn pănh jĭl pănh jun geh nau ƀŭn lan đŏng. Tĕ yŭ ndar geh kĭt geh ka nau ƀŭn lan đŏng. Ê nhi ê mir geh ba bêng ba rêng nau ƀŭn lan đŏng. Nhưng mà lĕ rngôch nau ƀŭn lan neh ntu nê ma roh ranh. Păng mâu tâm mâu ban ôh i nau ƀŭn lan nau Brah Ndu ngơi he nti ôi a. Kơt nê, nau ƀŭn lan, Yuăn lah được phước, Yuăn lah. Yuăn tâm ndrom samƀŭt lĕ jêng Xuất Ê-díp-tô Ký, Yuăn lah. Nkô̆ 20 trong 1 tât trong 17, Nau Luh. Nau Luh, nau he lah. Nkô̆ 20 trong 1 tât trong 17. Yor he dŏng trong tơm lĕ jêng lah Nau Luh đŏng, nkô̆ 20 trong 12. Tâm nau Yuăn păng lah: Hãy hiếu kính cha mẹ ngươi, hầu cho ngươi được sống lâu trên đất mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi đã ban cho. Yor he saơ tức là play nau ngơi hãy hiếu kính cha mẹ, ăn may yơk ma mê̆ bơ̆. Nau yơk ma mê̆ bơ̆, kĭt play. Yuăn lah nau yơk, gâp năng ai 50% gâp rêh tâm nau yơk ma mê̆ gâp. Bơ̆ gâp khât năm 1961. Mê̆ gâp khât năm 1073. Yor ri lah ueh Brah Ndu, trŭ mê̆ jêh lah gâp, tơ lah bơ̆ gâp khât jêh păng lah: Ơ kon, păng lah, lơi hŏ may hăn, lơi may hăn ƀư ling ƀư kahan ntŭk a ntŭk ri, may mât gâp pât. Tơ lah gâp khât, tơ lah may, tơ lah gâp nuyh i săm tâp gâp ôm ƀu ueh, ƀon klô ƀu ôm, khât gâp. Gâp tăng mê̆, tơ lah gâp kơt nê gâp geh nau ngŏ rngơm, gâp ƀu êng ngăn, dŭt nau ƀu êng. Gâp mĭn êng, gâp lah tâm nuih n'hâm. Gâp lah: Ơ mê̆, gâp lah, lah kơt ri mâm gâp rêh n'hanh ai êl ri ƀư ê ri, gâp lah, cái thời điểm mà là chiến tranh. Yor ri lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ phung he. Yor mê̆ mâu ăn gâp hăn nti samƀŭt. Mê̆ mâu ăn gâp hăn ƀư kahan. Mê̆ mâu ăn gâp hăn thuê mướn chi Yuăn. Geh du nar cộng sản Yuăn lah nê, u minh Việt Nam he. Hên muih ta dơi sreh nê păng, gay ma nhŭp hên, gay ma ƀư kahan rơh păng. Gay mông nê ma du mê̆ mâu ăn gâp hăn luh. Gay mông nê lĕ gâp hăn ƀư kahan bơh lăt. Yor ri lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch phung he: Sự hiếu kính cha mẹ phải là vâng lời, iăt nau mê̆ bơ̆ kơt nê. Yor ri lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch phung he. Tâm ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi, Nau Luh a. Tâm nau Yuăn là Đức Chúa Trời công bố những lời này. Brah Ndu păng mbơh nau a. Gâp jêng Brah Ndu, gâp jêng Kôranh Brah, Brah Ndu ma lĕ rngôch khân may. Jêh ri gâp hŏ ngluh jêh khân may tă ma n'gor Êjip. Jêng dĭk ma Êjip. Bơh dih gâp, ta năp măt gâp, lơi ta khân may mbah ôh ma brah êng. Mâu dơi mbah lĕ ma rup ta kalơ trôk tâm dâng neh. Gâp jêng Brah Ndu Kôranh Brah. Knŏng khân may yơk mbah ma gâp. Khân may mâu dơi trah rup, nâm bu rup ta kalơ trôk tâm dâng neh. Jêh ri he saơ nau vay aơ, Yuăn lah điều răn. Bunong he lah nau vay Brah Ndu ăn ma kon bunuyh lor lơn ma u che he Y-Môis ta yôk Sinai. Jêh ri Y-Môis lŏ, Yuăn lah phổ biến ma lĕ rngôch phung Israel ri ƀoi nau vay 10 ntil aơ. Chăp kăt nĕ. Jêh ri lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch phung he. 10 ntil nau vay. Tơ lah he, Yuăn lah chỉ đọc và suy nghĩ về 10 điều răn của Đức Chúa Trời. Tơ lah he răk gĭt, jêh ri he mĭn đŏng ma 10 ntil nau vay nây, ma păng jêng khlay ma he. Tơ lah he mâu răk, he mâu mĭn ôh 10 ntil nau vay nây. Jêng nau vay Brah Ndu 10 ntil nây mâu geh nau khlay ôh ma lĕ rngôch kon bunuyh. Đặc biệt là phung chroh ma Păng, jêng kơt nây. Yor ri lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch. Kuăl ta ma ndrom samƀŭt Nau Ruh kô 20 trong 1 tât trong 17, păng geh bar nkô̆ têh. Yuăn lah có hai phần lớn. Ntil nguay lĕ geh, Yuăn lah có hai tiêu chuẩn. Ntil nguay păng geh bar ntil nau vay. Nau vay ntil nguay lĕ he đêk kính Chúa. Yơk, klach yơk ma Yêhôva Brah Ndu. Ntil bar lĕ ăn may rŏng ma phung chiau meng. Yor ri he đêk tâm bar ntil lah, tức là hai tiêu chuẩn, tức là bar ntil nau vay aơ Brah Ndu nti ăn ma kon nuyh. Đặc biệt ma phung oh kon, ma phung kon se, kon druh, kon ndăm, oh kon he may jê̆ jê̆, tâm bar ntil aơ là kính Chúa và yêu người. Nây jêng nau Brah Ndu nti ma du huê nơm chroh ma Brah Ndu. Nói chung, đặc biệt ma phung kon se jê̆. Yor ri lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch phung he. Geh du huê nơm djôt nau vay lŭp Kôranh Brah. Tâm nau vay nây moh nau vay têh lơ? Nơm lŭp aơ lĕ păng jêng đảng Sadusi. Lŭp Kôranh Brah: Moh nau vay têh lơ? Tức là nau păng lŭp nây nê, là djôt prăp nau vay nây tâm nuih n'hâm. Mbu nơm djôt prăp nau vay nây păng lah geh nau ueh maak, jêh geh nau rêh n'ho ro. Moh nau vay têh lơ đŏng, păng lŭp Kôranh Brah. Yêsu Krist păng lah, ăn may rŏng ma Brah Ndu ma lĕ nuih n'hâm. Ma lĕ huêng, ma lĕ măt nau mĭn, jêh ri ma lĕ rngôch săk jăn. Nây jêng nau vay mrô nguay. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch ngih Brah he ta Sa Lon aơ. Nây jêng nau vay, tức là nây jêng nau vay kính Chúa. Kính Chúa tức là rŏng ma Brah Ndu ma lĕ nuih n'hâm, ma lĕ huêng, ma lĕ săk jăn, jêh ri ma lĕ măt nau mĭn. Yuăn lah kính thưa hội thánh, gâp chuăt tâm nau aơ, nau gâp chroh ma Brah Ndu. Gâp lăp tâm nau aơ. Mâm gâp lah gâp chuăt rêh tâm nau vay Kôranh Brah nti aơ. Yor ri lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch phung he. Năm 1970. Sau là, tức là năm 70 gâp, gọi này là gâp ƀư khan Mỹ ta Bu Bong. Tháng 10 gâp sĭt đầu ƀư khan Mỹ Bu Bong nơh, a sĕ Phnom Penh. Gâp ôi sĭt gâp lăp chroh. Yor ri gâp saơ nau Brah Ndu ngơi dŭt khlay. Tâm ban ma pêh bar đah măt lŏk play mĭn gâp. Jêng nau Brah Ndu ngơi lah mbu ŭnh kđen sol ang măng nau mĭn gâp lah gâp rêh tâm nau têh. Sô hăt, ngên rêh, păng lưng, ngơi sơh mơ bir, ăp đêng. Kăl ke ta phải là ndăm hŭn đêng. Eo, ndăm lĕ. Yor ri lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ phung he. Yor he tê Kôranh Brah Păng nhấn mạnh ma du huê nơm djôt nau vay phung Israel lah: Ăn may rŏng ma Kôranh Brah Brah Ndu may, ma lĕ nuih n'hâm, ma lĕ huêng, ma lĕ măt nau mĭn. Jêh ri ma lĕ săk jăn. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch ngih Brah.